Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, ngaran ulun Moya Muaz Zialatasya. Ulun matan SDN 4 Loktabat Utara. Izinakan ulun, ulun hari ini handak bakisah tentang si Adul yang katuju disambati kakawanannya karena awaknya nang halus. Jadi ada hidup kaluarga nang tinggal di rumah sederhana. Inya baisian anak lalakian wan dua babinian. Tetapi di antara sapadingsanakan ada anak lalakian nang awaknya halus, kada kaya anak nang lainnya. Amun inya kana matahari, rambutnya tu malining saban hari karna inya mamakai minyak rambut. Karena awaknya nang halus, rancak digalari Adul lawan urang kampung, padahal ngarannya tu si Dani. Si Adul ni urangnya rajinan, inya cangkal bacari duit. Sabalum tulak sakulah, inya maambil upah mambarsihakan kapal karena rumahnya parak danau. Habis bulik sakulah, inya manjagaakan warung ampun urang. Kakaitu haja saban hari inya gasan mancari duit. Tapi di balik rajinnya si Adul, inya katuju disasambati kawan sakulahnya. Satiap inya disambati, inya pasti takurihing, padahal dalam hatinya itu sadih. Lawas-kalawasan, inya kada tapi turun sekolah lagi karena inya kada handak mandangar sasambatan kawannya. Tapi ada kawannya yang rancak mangawani si Adul di sekolahan. Dipadahakannya ai lawan paguruan bahwa si Adul ni kada tapi turun sekolah lagi marga disasambati kakawanannya. Lalu ai paguruan maambil tindakan supaya baminta maafan. Kada lawas kajadian itu, kadada lagi kakawanannya manyambati. Pakawanan jadi tambah rakat. Alhamdulillah, wahini Adul jadi tambah rajin sakulah. Sakian kisah matan ulun. Ulun ucapakan tarima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.